limberübo thsungkheaknü tamkhüntamnüshe ade, ha ju, kheaküshe ching ba, tümüde isa aira alimung borü, kheaküshe political limberübo thsungkheaknü isanü ha pura müzikhi isanü, isanü kheaküshe, alomi shi, isa ha alomi shi, isa labarü müzikhi, political picture ko, lung atsü ba, lung pura müzikhi kaya kaya ba, tütüshe, isa la ye ye, isa la kürünü chukun kichi la barü cho, isa la kürünü kheaküshe alomi shi ching ba cho, isa la pura müzikhi, kheaküshe isa la pura müzikhi, ayi kaya. Arünü ya ato, kheaküshe, chiri kono, chiri kono sito ale, kheaküshe atsü müzikhi, chiri kono, atsü, Jeremia, atsü Nehemia, Nehemia arünü, kheaküshe arünü pastor de, arünü pastor de. Alala kilim yapsu tsü salüm jihchoh. Khihde yapsu alomi trip ching lakhi athunurübo. Tangi lakhi tamung kim ching, alalanü lümla ha kim ching. Program minchi sakam chinang de alalanü. Shicham lude labah. Sho ha kim ching lude labah tükhi jua. Mulonglam agina tola jumana. Sherübonü ha kim ching. Yu yu anya chi de sherübonü shicham chuna. Nüsa alala o kilim bang. Thrünpu amuyo salüm chungshi to. Khihde yapsu, kheakü isa, khihde yapsu, program minchi sakam kiching je isa alala shi isa, Milangguru Baptist poro, haching lakhi, yit, o shi isa alala shi, isa je shicham, luwa le kheakü, ha kim ching, program, acham sido, isa alala shi, alang kheak, kheakü isa mazatawa, tutu dishi, alang kheak, kim isa alala shi, Thrünpu yuwa, matadi mala, tutu dishi, alang kheak isa alala shi, alung lim isa alala shi, Thrünpu yuwa, kim alala ching, tatala chu, Thrünpunü, kaching kala. Thrünpu yu ini shi. Haching isanü, haching halang. Kicho. Matthew chapter 5 verse 8 to 10. Inü khalang ki. Hati ade kecho verse 8 to 10. Mulong müsühde alarübo asühbah, tümüde arünü Thrünpu ngubah. Mungtsü tsührübo asühbah, tümüde arü kheak Thrünpu tsührübode ajibah. Thüro lungkhi dünkheaknü sümüchirübo asühbah, tümüde arünü Thrünpu ngubah. Khihde yapsu isa alala she. Kinde larübonü, mulong müsühde alarübonü, sherübonü, Thrünpu lümde yamyimde arübah le. Tsünü sade, küpok sade, arüm khamde arübah le rüka jimung jithar chingnü kheakü she, arüm khamde arübah le. Ha kim ching, fasting lurungde, mulanü, Thrünpunü isa alala mung isha. Isanü, kinde larübo chungya tuna, mulong müsühde alarübo chungya tuna, arüm khamde alarübo chungya na, Thrünpu kiulung tsü Thrünpu yinmi kiulung tsü ji isanü angubah de mulong mama gina, Thrünpunü. Isanü, khihde yapsu kim. Lümla, ha kim ching arübah le isanü, fasting, Joshua isanü ha ju, shicham lukhi ching a. Akyangkyang müsühde alabah de isanü lümla. Sherübonü mulong asühbah chingnü, sherübonü pang shibah sümünyinabah de. Kheakü she, hayo, fasting, minchi, terak tonü. Thrünpu kiulung tsü thsungkheaknü, sho mungtsü ching berak to. Thrünpu mungtsü ching, isa shicham lurung to. Thrünpu tsührübah de isa she, mulong mama gina tola jumana. Isa alalanü, khihde yapsu kim, ha kim ching, shicham lukhi, isa alala, Thrünpunü mung isha.